Pour li rekouize tou bann konsey ki pe donn gouvernman, i annan en sel keksoz pour li fer. I bezwen zis out son lekor oubyen knock out son lekor, parey nou sanson i dir. E i annan en kantite zot ozordi Sesel, ler zot mal konsey zot gouvernman, se lepep Seselwa ki soufer. E zot SPPF dan zot kanpanny, zot pe dir ek dimoun, pa vot pour LDS akoz nou pou fer Sesel plere. Be Sesel i annan 40 an i pe plere avek sa bann move konsey, move gidans, bann bad laws ki zot anmenn lo nou. Sesel i annan 40 an i pe plere. Mwan mon ti a kontan dir ek Parti Lepep, dir ek ou bann siporter, me vot pour LDS, koumsa Sesel i ava aret plere. E i enportan pour nou mazin byen, pour dir zot ki'n la pandan 40 an, e si nou la ozordi, se gras a zot ki'n mal anmenn nou pei. Nou dir Gappy! E lo lalis Gappy, nou azout en dezyenm, nou annan Attorney General, nou dir Attorney General! E nou dir James Michel! E nou dir Gappy! Oke. Mersi bokou.